ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱯᱮᱭᱟ? ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱢᱚᱡᱽ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱥᱟᱭᱮᱫᱟᱹᱧ ᱟᱯᱮ ᱦᱚᱸ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱢᱚᱡᱽ ᱜᱮ ᱟᱨ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱯᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱱᱟᱣᱟ ᱵᱞᱚᱜᱽᱥ ᱨᱮ ᱟᱯᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱫᱟᱨᱟᱢ᱾ ᱛᱚ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱵᱤᱴᱤ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱠᱟᱧ ᱪᱟᱪᱩ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱸᱴ ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱥᱟᱱᱟᱭᱮᱭᱟ, ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱦᱚᱪᱚᱜᱼᱟᱭ, ᱪᱟᱪᱩ ᱦᱚᱪᱚᱜᱼᱟᱭ, ᱛᱤ ᱨᱮ ᱥᱟᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱤ ᱥᱮᱸᱫᱽᱨᱟᱭ ᱛᱟᱢᱟ᱾ ᱟᱨ ᱦᱚᱸᱜᱼᱚᱭ ᱵᱟᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ, ᱤᱧ ᱵᱚᱞᱮ ᱵᱟᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ ᱠᱤ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱢᱚᱡᱽ ᱤᱧ ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱫᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱝᱞᱤ ᱯᱟᱠᱟᱲ ᱠᱟᱨ ᱪᱟᱞᱱᱟ ᱥᱤᱠᱷᱟᱭᱟ, ᱵᱟᱠᱚ ᱥᱮᱱᱮᱫ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱢᱚᱡᱽ ᱱᱚᱰᱮᱧ ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱮᱫᱟ᱾ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱡᱷᱟᱜᱽᱲᱟᱭᱮᱫᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱡᱷᱟᱜᱽᱲᱟᱭᱮᱫᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱭ ᱥᱟᱵ ᱦᱚᱪᱚᱣᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱷᱟᱹᱛ ᱞᱮ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱫᱚ, ᱟᱫᱚ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱦᱚᱸ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱤᱱ ᱜᱟᱛᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱵᱤᱴᱤ ᱦᱟᱱᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱢᱟᱫ ᱠᱤᱱ ᱪᱤᱠᱟ ᱪᱟᱵᱟᱣ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱵᱤᱴᱤ ᱠᱟᱰᱟ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱡ ᱫᱟᱜ ᱧᱮᱞᱛᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱠᱩᱥᱤ ᱟᱹᱭᱠᱟᱹᱣ ᱫᱟ᱾ ᱜᱟᱰᱟ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱮᱱᱟᱱ ᱫᱚᱧ ᱪᱟᱪᱩ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱪᱟᱪᱩ ᱦᱚᱪᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ, ᱦᱚᱸᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱫᱮ ᱧᱮᱞ ᱠᱤᱱ ᱯᱮ, ᱧᱮᱞ ᱠᱤᱱ ᱯᱮ, ᱚᱱᱠᱟ ᱠᱤᱱ ᱜᱟᱛᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ ᱪᱷᱟᱹᱛ ᱨᱮᱦᱚᱸ, ᱚᱱᱠᱟ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱯᱟᱥ ᱟᱹᱜᱩ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱢ, ᱜᱟᱛᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱞᱮ᱾ ᱟᱨ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱢᱟᱹᱭᱞᱟᱹ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱴᱟᱭᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱵᱩᱭ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱠᱟᱰᱟ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱧᱮᱞᱮ ᱯᱮ ᱵᱤᱴᱤ ᱪᱷᱟᱹᱛ ᱨᱮ᱾ ᱮᱭ, ᱠᱭᱟ ᱠᱷᱟ ᱨᱮᱦᱤ ᱨᱮ? ᱪᱮᱫ ᱪᱚ ᱡᱚᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱢᱚᱪᱟ ᱨᱮ᱾ ᱮᱭ, ᱮᱭ, ᱠᱭᱟ ᱠᱷᱟᱭ ᱢᱩᱸᱦ ᱢᱮ? ᱫᱮᱠᱷᱟ, ᱫᱮᱠᱷᱟ ᱨᱮ᱾ ᱮᱭ ᱫᱮᱠᱷᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱭ ᱫᱟᱹᱲ ᱫᱟ᱾ ᱮᱭ ᱫᱟᱹᱲ, ᱫᱟᱹᱲ, ᱫᱟᱹᱲ᱾ ᱪᱮᱫ ᱡᱚᱢ ᱠᱟᱫᱟ ᱢᱚᱪᱟ ᱨᱮ? ᱫᱮᱠᱷᱟ, ᱫᱮᱠᱷᱟ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱭ ᱫᱟᱹᱲ ᱫᱟ ᱵᱚᱞᱮ᱾ ᱫᱮᱠᱷᱟᱭ ᱜᱮ᱾ ᱛᱟᱨᱚ ᱤᱛᱟ᱾ ᱢᱟᱢᱤ, ᱢᱮᱱᱟ ᱫᱟᱹᱲ ᱵᱟᱦᱟᱭ᱾ ᱩᱱᱤ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱡᱟᱯᱟᱜᱚᱜ, ᱚᱸᱰᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱚᱱᱟ ᱫᱩᱣᱟᱹᱨ᱾ ᱧᱮᱞᱮ ᱯᱮ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱵᱤᱴᱤ ᱪᱤᱠᱟ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱱ ᱛᱤᱧᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱪᱟᱪᱩ ᱦᱚᱪᱚᱜᱼᱟ ᱮᱠᱫᱚᱢ, ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱛᱮ ᱪᱟᱪᱩ ᱦᱚᱪᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱠᱟ ᱞᱮ ᱧᱤᱨ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟᱞᱮ ᱦᱚᱸᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱪᱷᱟᱹᱛ ᱨᱮ ᱦᱟᱱᱮ ᱡᱚᱜ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱠᱟᱫᱟ, ᱦᱟᱱᱟ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱠᱚᱱᱟ ᱨᱮ ᱡᱚᱜ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱟᱡ ᱫᱤᱫᱤ᱾ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱫᱚ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱚᱱᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱢᱟᱹᱭᱞᱟᱹ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱦᱟᱱᱮ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱜᱟᱹᱲᱤ ᱞᱮᱠᱟ ᱦᱮ ᱦᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱧᱮᱞᱮ ᱯᱮ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ᱾ ᱜᱟᱹᱲᱤ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱤᱴᱤ, ᱜᱟᱹᱲᱤ ᱞᱮᱠᱟ ᱦᱤᱞᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱜᱟᱹᱲᱤ ᱞᱮᱠᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱵᱟᱱᱫᱟᱨ ᱧᱮᱞ ᱠᱤᱱ ᱛᱤᱧ ᱯᱮ, ᱵᱟᱱᱫᱟᱨ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ, ᱟᱨ ᱟᱯᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱜᱩᱰ ᱤᱵᱷᱤᱱᱤᱝ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱟᱹᱭᱩᱵ ᱵᱮᱞᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱞᱚᱜᱽᱥ ᱨᱮ ᱟᱯᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱚᱦᱟᱨ, ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱵᱞᱚᱜᱽᱥ ᱨᱮ ᱧᱮᱞ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱢᱮᱱᱟ, ᱵᱞᱚᱜᱽ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ ᱠᱚᱱᱴᱤᱱᱤᱭᱩ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱯᱮ, ᱞᱟᱥᱴ ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ᱾ ᱮᱭᱥᱮ ᱜᱮ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱤᱱᱡᱚᱭ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱞᱮ, ᱟᱹᱭᱩᱵ ᱵᱮᱲᱟ ᱜᱟᱛᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱞᱮ, ᱪᱤᱠᱟ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱞᱮ, ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱪᱚᱞᱮ ᱪᱤᱠᱟ, ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱟᱯᱮ ᱴᱷᱮᱡ ᱥᱮᱭᱟᱨᱮᱫ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱨ ᱫᱟᱭᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ ᱵᱞᱚᱜᱽᱥ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱚ, ᱟᱨ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱟᱥᱟᱧ ᱫᱚᱦᱚᱭᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱜᱼᱟ ᱯᱮ᱾ ᱟᱨ ᱵᱤᱴᱤ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱠᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱠᱟᱰᱟ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱧᱮᱞᱮ ᱯᱮ ᱫᱮᱭᱟ ᱥᱮᱫ ᱨᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱠᱟᱰᱟ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹ᱾ ᱟᱨ ᱢᱟᱹᱭᱞᱟᱹ ᱴᱷᱩᱵᱟᱹ ᱪᱟᱵᱟᱜᱼᱟᱭ, ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱧ ᱟᱹᱨᱩᱵ ᱥᱟᱯᱷᱟᱭᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱨᱩᱵ ᱥᱟᱯᱷᱟᱭᱮᱭᱟᱹᱧ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱠᱤᱪᱨᱤᱡ ᱠᱚᱧ ᱵᱚᱫᱚᱞᱮᱭᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱫᱚ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱨᱩᱢ ᱨᱮᱢ ᱟᱫᱮᱨ ᱠᱟᱭᱟ? ᱜᱩᱞ ᱜᱩᱞ᱾ ᱮᱱᱟᱱ ᱨᱮᱞᱮ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱱᱟᱱ ᱨᱮᱞᱮ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱵᱟᱡᱮ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱚᱱᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱧᱮᱞ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ 4 ᱵᱟᱡᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ, ᱦᱟᱭ ᱯᱷᱟᱭ᱾ ᱵᱤᱴᱤ ᱦᱟᱭ ᱯᱷᱟᱭ, ᱧᱮᱞᱮ ᱯᱮ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ᱾ ᱦᱟᱭ ᱯᱷᱟᱭ ᱠᱚᱨᱚ, ᱦᱟᱭ ᱯᱷᱟᱭ᱾ ᱮ ᱵᱷᱟᱭ, ᱦᱟᱭ ᱯᱷᱟᱭ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱮ ᱵᱤᱴᱤ, ᱦᱟᱭ ᱯᱷᱟᱭ, ᱦᱟᱭ ᱯᱷᱟᱭ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱟᱭ ᱯᱷᱟᱭ, ᱦᱟᱭ ᱯᱷᱟᱭ, ᱦᱟᱭ ᱯᱷᱟᱭ᱾ ᱵᱷᱮᱨᱤ ᱜᱩᱰ᱾ ᱦᱟᱭ ᱯᱷᱟᱭ, ᱦᱟᱭ ᱯᱷᱟᱭ᱾ ᱮ ᱵᱤᱴᱤ, ᱮ ᱵᱤᱴᱤ, ᱦᱟᱭ ᱯᱷᱟᱭ, ᱦᱟᱭ ᱯᱷᱟᱭ᱾ ᱣᱟᱣ, ᱣᱟᱣ᱾ ᱪᱚᱞᱚ ᱦᱚᱴᱚ᱾ ᱛᱚ ᱵᱤᱴᱤ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱷᱟᱡ, ᱟᱢ ᱜᱟᱛᱮ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱷᱟᱡ ᱦᱟᱭ ᱯᱷᱟᱭ, ᱛᱚ ᱦᱟᱭ ᱯᱷᱟᱭ ᱟᱭ᱾ मत गिरा बिट्टी को। मम्मी, ऐसे, ऐसे। ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱠᱷᱩᱫᱟᱹᱣ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ऐसे, ऐसे, ऐसे चलो। हम नहीं करेंगे। देखो, बिट्टी आ गई, वहाँ चढ़ जाएगी। उसका गाड़ी से हटा, क्या क्या लद करके रखा है? मम्मी, जल्दी आ! हाँ, हल्ला नहीं कर। जल्दी, ऐसे, ऐसे चल दो। तुम एक दिन बिट्टी साथ ऐसे चली थी। भूल गए। हाँ, जल्दी चलो। जल्दी चलो। ऐसे, ऐसे? हाँ। हाँ, हाई फाई। बाबू भी हाई फाई किया। हाँ, वेरी गुड। हाँ, हाई फाई। हाँ, पापा। हाँ, पापा। ᱢᱟᱹᱭᱞᱟᱹ ᱪᱟᱵᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱢᱟᱹᱭᱞᱟᱹ ᱪᱟᱵᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱨᱮ ᱵᱚᱞᱮ ᱦᱟᱹᱨᱩᱵᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱹᱭᱞᱟᱹ ᱪᱟᱵᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹ, ᱤᱧ ᱨᱮ ᱦᱟᱹᱨᱩᱵᱚᱜ᱾ ᱟᱨ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱪᱟᱪᱩ ᱦᱚᱪᱚᱜᱼᱟ ᱮᱱᱛᱮ ᱦᱚᱸ, ᱧᱮᱞᱮ ᱯᱮ᱾ ᱢᱚᱡᱽ ᱛᱮ ᱵᱟᱹᱧ ᱥᱟᱵ ᱠᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱧᱮᱞᱮ ᱯᱮ, ᱫᱮᱭᱟ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱ ᱤᱧ ᱥᱟᱵ ᱠᱟᱫᱮᱭᱟ ᱦᱚᱸ, ᱟᱨ ᱦᱟᱹᱱᱤ ᱧᱮᱞᱮ ᱯᱮ ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱫᱟᱭ᱾ ᱧᱮᱞᱮ ᱯᱮ, ᱧᱮᱞᱮ ᱯᱮ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱧᱮᱞᱮ ᱯᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱪᱟᱪᱩ ᱦᱚᱪᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ रुको रे, बढ़िया से सही हाथ हमको पकड़ने दो ना। ᱧᱮᱞᱮ ᱯᱮ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱠᱟ ᱪᱟᱪᱩ ᱦᱚᱪᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱟᱥᱮᱱᱟᱜ ᱤᱧ ᱥᱟᱵ ᱠᱟᱫᱟ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱴᱟᱱᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱩᱱᱤ ᱧᱮᱞᱮ ᱯᱮ, ᱧᱮᱞᱮ ᱯᱮ, ᱪᱚᱞᱚ, ᱪᱚᱞᱚ, ᱪᱚᱞᱚ᱾ ᱧᱮᱞᱮ ᱯᱮ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱧᱮᱞᱮ ᱯᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱭ ᱪᱟᱪᱩ ᱦᱚᱪᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱤᱧᱟ ᱠᱩᱲᱤ, ᱧᱮᱞᱮ ᱯᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱡ ᱠᱚ ᱜᱮ ᱟᱡ ᱜᱮ ᱵᱚᱞᱮ ᱥᱟᱵᱮᱧᱟ, ᱤᱧ ᱥᱟᱵ ᱢᱮᱭᱟ ᱛᱚ ᱵᱤᱴᱤ᱾ ᱧᱮᱞᱮ ᱯᱮ᱾ ᱦᱟᱯᱟ᱾ ᱯᱟ᱾ ᱯᱟ᱾ ᱫᱮᱡ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱢᱤᱫ ᱛᱮ ᱥᱟᱵ ᱫᱚ ᱚᱱᱛᱮ᱾ ᱟᱡ ᱜᱮ ᱥᱟᱵ ᱟᱠᱟᱫᱤᱧᱟ ᱟᱨ ᱚᱱᱠᱟ ᱪᱟᱪᱩ ᱦᱚᱪᱚᱜᱼᱟᱭ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ᱾ ᱧᱮᱞᱮ ᱯᱮ᱾ ᱪᱟᱪᱩ ᱦᱚᱪᱚᱜ᱾ ᱟᱨ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱪᱟᱪᱩ ᱦᱚᱪᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱛᱮ᱾ ᱮᱱᱟᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱪᱟᱪᱩ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱱᱟᱱ ᱠᱷᱚᱱ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱡ ᱫᱤᱫᱤ ᱫᱚ ᱟᱥᱠᱮᱛᱚᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱠᱟ ᱚᱠᱚᱭ ᱵᱚᱞᱮ ᱪᱟᱪᱩ ᱵᱟᱲᱟ ᱢᱮᱭᱟ ᱚᱱᱠᱟᱭᱟ? ᱟᱨ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱫᱚ ᱮᱱᱛᱮᱫ ᱵᱟᱢ, ᱮᱭ! ᱪᱟᱪᱩ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱚᱜᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱛᱚ, ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹᱣᱟᱜ ᱮᱠᱴᱤᱵᱷᱤᱴᱤ᱾ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱫᱚ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱮᱢ ᱜᱩᱥᱟᱹᱞ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱭᱟ? ᱞᱟᱹᱴᱩ ᱦᱚᱲ ᱞᱮᱠᱟ ᱫᱚᱭ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱛᱷᱤᱨ ᱠᱚᱜᱼᱟ? ᱵᱟᱭ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱛᱷᱤᱨ ᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱫᱚ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱞᱮᱠᱟ, ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱨᱮᱫᱚ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱟᱛᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱢᱮ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮ ᱵᱚᱞᱮ᱾ ᱫᱤᱫᱤ ᱡᱚᱜ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱞᱮᱫᱟ ᱛᱚ᱾ ᱥᱟᱯ ᱠᱤᱛᱤ ᱫᱮᱠᱷᱚ ᱵᱤᱴᱤ ᱠᱮ ᱜᱟᱱᱫᱟ ᱪᱩᱨᱤ ᱫᱮᱠᱷᱚ ᱛᱚ᱾ ᱢᱟ ᱟᱫᱚ᱾ ᱵᱟᱝ ᱫᱚ ᱵᱟᱢ ᱨᱟᱸᱜᱟᱜ, ᱵᱟᱝ ᱫᱚᱢ ᱨᱟᱸᱜᱟᱜ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱦᱟᱱᱮ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱦᱟᱥᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱜᱟᱢᱞᱟ ᱨᱮ᱾ ᱧᱮᱞ ᱠᱤᱱ ᱯᱮ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱮᱜᱮᱨ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟᱹᱧ ᱵᱟᱹᱵᱩ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱩᱭ ᱵᱚᱞᱮ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱢᱟᱹᱭᱞᱟᱹ ᱢᱟᱹᱭᱞᱟᱹ ᱜᱮ᱾ ᱡᱚᱜ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱞᱮᱫᱟ, ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱵᱚᱞᱮ ᱢᱚᱡᱽ ᱵᱟᱹᱠᱤᱱ ᱟᱹᱭᱠᱟᱹᱣ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱦᱟᱱᱟ ᱠᱚᱪᱟ ᱨᱮ ᱠᱟᱛᱣᱟ ᱨᱮ ᱡᱚᱜ ᱡᱟᱨᱣᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱦᱟᱱᱮ ᱦᱟᱱᱟ ᱠᱚᱱᱟ ᱨᱮ᱾ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸᱭ ᱯᱷᱟᱭᱞᱟᱣ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱟᱱᱟ ᱜᱟᱢᱞᱟᱭ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱠᱮᱫᱟ, ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱟᱥᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱟᱥᱟᱭ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱮᱫᱟ ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱯᱟᱥᱱᱟᱣ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱫᱚ ᱫᱟᱜ ᱱᱟᱥᱮ ᱵᱟᱹᱧ ᱫᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤᱱ᱾ ᱧᱮᱞ ᱠᱤᱱ ᱢᱮ, ᱧᱮᱞ ᱠᱤᱱ ᱯᱮ᱾ ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱵᱟᱹᱠᱤᱱ ᱜᱟᱛᱮᱜᱼᱟ, ᱢᱟᱹᱭᱞᱟᱹ ᱨᱮᱠᱤᱱ ᱜᱟᱛᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱱᱟᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱪᱤᱠᱟ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱱ ᱪᱚ ᱩᱱᱤ, ᱧᱮᱞᱮ ᱠᱟᱱᱟ? ᱦᱮᱸ, ᱦᱟᱱᱟ ᱨᱮ ᱫᱮᱡ ᱵᱷᱟᱜᱟᱣ ᱱᱟ, ᱜᱟᱛᱮ ᱵᱷᱟᱜᱟᱣ ᱱᱟ, ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱪᱟᱪᱩ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟ, ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱮᱱᱟᱱ ᱠᱷᱚᱡ ᱞᱟᱸᱜᱟ ᱪᱮᱫ ᱛᱮ ᱟᱢ ᱫᱚ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱩᱥᱤ᱾ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ᱾ ᱪᱷᱟᱹᱛ ᱞᱮ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱠᱟ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱞᱮ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ᱾ चलो। ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱨᱮᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱩᱭ ᱢᱟᱱᱫᱩᱣᱟ ᱵᱚᱫᱢᱟᱥ ᱦᱚᱯᱚᱱ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱪᱮᱫ ᱩᱥᱩᱞ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ, ᱯᱚᱥᱟᱜ ᱜᱚᱞ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱮ ᱫᱚᱦᱚᱭᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱢᱟᱹᱭᱞᱟᱹ ᱠᱮᱫᱟ᱾